Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс», студиын Светлана Белых. Туннэ сюжетамы. Россиын улӥсь калыкъёслэн кылъёссыя ӵектонъёс кылдытоз дышетонъя Россия министерство. Та сярысь верамын вал финн-угор калыкъёслэн ӧтчамазы. Усьтӥськиз со туннэ Коми элькунлэн шоркараз Сыктывкарын. Шаерамы интызэ вошъясь питранъёс вылын диагностика центр вуиз. Та кыкетӥез ни. Нырысетӥез нылпиослэсь тазалыксэс эскерыны чакламын вал, таиз быдэ вуэмъёслэсь. Туннэ туризмлэн нуналэз. Берло аръёсы кыдёкысь удмурт гуртъёсы но туристъёс вуылыны кутскизы. Агротуризмез азинтон мылкыдын уло Эгра ёросысь Мувыр гуртын. Туннэ Кизнерысь заводын берлоез химия ожтӥрлык быдтэмын. Озьы кунамы утиськись 40 сюрс тонна химия ожтӥрлык ваньмыз быдтэмын. Россия химия ожтӥрлык поттытэк, сое возьытэк но сое кутытэк улон сярысь калыккуспо конвенция юнматэм ужпумъёсты быдэстӥз. Берпуметӥ химия ожтӥрлыкез быдтонэ люкаськизы ожгарчиос, тодосчиос, Россиысь промышленностья министерствоысь кивалтӥсьёс, оглом ог 300 адями. Ужрадэ озьы ик Россия президентлэн Приволжск федерал округъя ужоскето адямиез Михаил Бабич но элькун кивалтӥсьёс пыриськизы. Россиын химия ожтӥрлыкез быдтон 20 ар кыстӥськиз. Кизнерысь объект берпуметӥез вал. Ожтӥрлык быремен Кизнерысь заводын ужъёс уз йылпумъяське. Программая чаклам ужрадъёс азьланьтӥськозы. Нош азьланяз татын объектъёсты мукет производствое кутыны чакламын. Ижкарын куашкан калэ вуэм 136 юртъёсын улӥсьёсты выль улонниосы поттоно на. Со 1000-лэсь уно адями. Со сярысь вераз карлэн тӧроез Юрий Тюрин. Тодады вайытом, туэ 1-тӥ куарусён толэзе куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты выль улонниосы выжтонъя федерал программа йылпумъяськиз. Нош та ласянь быдэстоно ужъёс трос на. Соин ик Ижкарын таӵе ик муниципал программа кылдытӥське. Сое улонэ пыӵатонлы 100 миллион манет коньдон висъяны чакламын. Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство пудо сиён дасян но ю-нянь октон-калтон ужъёслы умой дунъет сётэ. Зоръёс сэрен ӝеганъёс кылдылӥзы ке но, мимен ӵошатыса, лыдпусъёс шӧдскымон йылэмын. Та дырлы ю ог 20 сюрс гектар вылысь утялтымтэ на. Та арня вискын ужъёс йылпумъяськыны кулэ. Пудо сиён дасянъя но азинсконъёс шумпотто. Пудо сиён туэ тырмыт луоз. Малы ке шуоно, 31,9 единиц, шуом, центнер одӥг условной йырлы туэ дасямын ини пудо сиён. Кылиз на трос кукуруза. Соин ик туннэ малпасько, ну, 99 процент хозяйствоос одӥг арлы как минимум пудо сиён дасязы ини. Туэ элькунмыя котькуд гектарысь 22 центнерлэсь ятырен ю-тысь люкаське. Гектарлы быдэ шорлыдын 30 центнерлэсь ятыр ю-тысь жильто кык ёросъёсын: со Грак но Вавож. Ӟуч но Россиын улӥсь мукет выжы калыкъёслэн кылъёссыя ӵектонъёс кылдытоз дышетонъя Россия министерство. Та сярысь верамын вал туннэ финн-угор но самоди калыкъёслэн ӧтчамазы. Усьтӥськиз со Коми элькунлэн шоркараз Сыктывкарын туннэ. 43 улосъёс но 23 финн-угор выжыысь калыкъёс. Удмуртилэсь делегация одӥгез бадӟымез луэ. Сыктывкаре 30-лэсь ятыр делегатъёс но экспертъёс вуэмын. Валтӥсь докладъёс, соос ӵуказе луозы, удмуртъёслы чузъяськозы. Асьмеос учке котькуд ӧръя, котькуд ӧръя ведь асьмелэн основной докладчикъёс и модераторъёсмы вань. Именно вера со сярысь, асьмеос мур ужаськом шуса. Таӵе ужрадъёсын, мукетъёсын ӵошатыса, учкиськод, что асьмелэн Удмурт Элькунмы, со туж, туж кызьы ке но мур ужа, мур. Может быть, асьмеос сокем возьматыны сое ум быгатӥське, но котьку но туж сыӵе передовой позициосын луиськом вань финн-угор ужрадъёсын. Ӵапак таӵе бадӟым пумиськонъёсын ӵошатыны но валаны луэ, кӧня уж лэсьтэмын но лэсьтӥське Удмуртиын. Алексей Чуначар нганасан, пересь песятаезлэсь кылэм выжыкылъёс туннэ улонзэ лэсьтӥзы. Алексей нганасан мифъёсысь персонажъёсты лулэсь вылэ. Сюлмаськонэз мур, каръёсы кӧчем егитъёс калыксылэсь кылзэ вунэто, нош сое но лулчеберетэз утён борды беромыса басьтӥськизы. Ну, у нас недавно взялись, правда, за сохранение культуры. В основном молодёжь городские, они так и остались как бы не заинтересованы в своей национальности, своим языком. Таӵе ик югдур Ненец улосын но. Валентина Чипчик Нарьян-Марысь телевидениын ужа. Анай кылынызы потӥсь программаоссы одӥг но ӧвӧл. Кылемын на одӥг радиоверан но газет пусъены лаш. Я считаю, что национальную тему всё-таки нужно больше продвигать в интернете, поскольку там аудитория больше, и нужно придумывать новые форматы подачи национальной темы именно в интернете. Как то: разные видеоблоги, возможно, это будут какие-то проекты такие, ну, которые будут адаптированы для интернет-аудитории, интересные, чтобы они увидели это, и им захотелось изучать язык, знать культуру. Вот что-то такое необходимо новое придумывать. Кыл лулчеберет ӵуказе гинэ ӧвӧл, ӵуказе улыса но мед луоз шуыса туннэ сюлмаськоно. Ӧтчамын ик сётэмын вал выжы калыкъёслэсь кылъёссэс дышетон пумысен юан но. Тодады вайытом, кун азьмуртэн Йошкар-Олаын йӧскалык кылъёс пумысен верамез бӧрсьы шугъяськытӥсь югдур кылдэмын Башкириын но Татарстанын. Должно быть для всех ясно и чётко. Русский язык — это не только язык межнационального общения, это государственный язык нашей страны. И приоритет русского языка будет в том виде, каким бывает приоритет именно государственного языка, не в ущерб изучению родных языков, государственных языков национальных республик. Никто такой задачи не ставит. И сейчас дано поручение президентом Министерству образования и науки Российской Федерации, которое в соответствии с Конституцией нашей страны, которая защищает и гарантирует изучение и государственного языка, русского языка, и гарантирует получение образования, изучение родных языков нашей страны. Вот в соответствии с этим положением Конституции она выработает рекомендации, которые будут приемлемы и для всех субъектов. Финн-угор кылъёслы, оглом калыкъёслы ичи саклык висъяське шуыны уг луы. Туннэ ӧтчаме кун азьмуртлэн администрациеныз кивалтӥсьлэн воштӥсез Магомедсалам Магомедов пыриськем сяна, вуылӥз на йӧскалык ужпумъёсъя федерал агентстволэн кивалтӥсез Игорь Баринов но. Ӧтчам куинь нунал ужалоз. Юргис Алексеев, Елена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерамы вуиз интызэ вошъясь питранъёс вылын диагностика центр. Та кыкетӥез ни. Нырысетӥез нылпиослэсь тазалыксэс эскерыны чакламын вал, таиз — будэ вуэмъёслэсь. Солэн валтӥсь ужпумез — кыдёкысь гуртъёсын улӥсьёслэсь тазалыксэс чаклан, висёнъёссэс шараян. Эм машиналэн нырысетӥ рейсэз Можга ёросысь Кибья черкогуртэ вал. Кибьяын улӥсьёс ӵукна ик люкаськыны кутскизы, эмъяськон центрлэсь вуэмзэ возьмазы. 600 улӥсьёсын черкогуртын больницазы вань, но отын терапевт гинэ ужа. Мукет ӧнерчиос доры Можгае мыныны кулэ, нош со матын ӧвӧл. Туж умой со, озьы каро ке. Городэ мыныны кулэ ук. Малпаськыны кулэ ай, кызьы мыныны, кызьы бертыны, очередь бадӟым, транспорт уг луы, автобусэ вуттоно ӧвӧл, а татын туж умой. Туж умой лыктӥзы, ваньзэ ортчыны луэ, синэз но учкыны, кардиограмма но лэсьтыны, котьмае карыны луэ. Туж умой, туж шумпотӥськом, что лыктӥзы. Можга ёрос больницаысь Кибьяе УЗИ лэсьтӥсь ӧнерчи, офтальмолог, лор, гинеколог вуизы. Ваньзы соос ужало питранъёс вылысь диагностикая выль центрын. Эмчиослэн лыктэмзы гуртоос понна верантэм шумпотон. Туж умой та машина татчы лыктэм шуыса, потому что со пересьёслы, милям пересьёс ведь больше всего население-то. Пересьёслы Можгалы ветлыны туж секыт ини. Соин ик татын ми кӧня специалист, ньыль-вить специалистэз ортчимы, вир басьтӥзы, киль басьтӥзы, венаысьтымы вир басьтӥзы, Бречаловлы ми туж благодарны, удмуртча но верасько ини. Сыӵе машина милемлы сётэмезлы. Руку за голову, за голову. Делаем вдох. Врачъёс шутэтскытэк быдэс нунал ужазы, нош тазалыксэс эскеремъёс доразы ӝутскем мылкыдын бертӥзы. Туж кулэ мар ке, адямиос ӵукна ик лыктӥзы, вазь ӵукна ик лыктӥзы, возьмазы, и ваньмыз ортчизы, кин кытчы пыранзы потэ, ваньмыз ортчизы, кинэ кулэ. Бадӟым больницаосысь врачъёс кыдёкысь гуртъёсы табере ӵем вуылозы. Сыӵе курон пуктӥз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Та эмъяськон машинаен куать яке солэсь но трос эмъясьёс лыктыны быгато. Диагностика центр гуртъёсы арняяз кык пол поталоз, пуксёнэ но удмуртарняе. Та вакытэ машина Можга ёросысь гуртъёстӥ ворттылоз. Кык толэзь ӵоже со ваньзэ ортчыны кулэ. Собере мукет ёрослэн черодэз вуоз. 14 миллион манет сылӥсь эм машинаез тазалыкез утёнъя министерстволы элькун бюджет кузьмаз. Борис Петров, Дмитрий Воронов но Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ православной христианъёс 12 бадӟым праздникъёс пӧлысь одӥгзэ пусъё. Со кирос ӝутон, Воздвижение. Праздниклэн выжыосыз вашкала дауръёсы кошко. Ньылетӥ дауре Константин Великий императорлы Инмар паймымон ужзэ возьматӥз. Константин инбамысь киросэз адӟиз, ӵапак собере мылкыдыз ӝырдаз одно ик Иисус Христосэз кортчогам киросэз шедьтыны. Анаез Елена сое шедьтӥз Иерусалимын Голгофа гурезь вӧзын. Со дырысен кирос христианстволэн одӥгез яркыт тодметэзлы пӧрмиз. Православной оскисьёс кирос ӝутон нуналэз сӥлы каро, киросэ кортчогам Иисус Христослэсь курадӟемъёссэ буре вайыса, кӧс утьыны тыршо. Черкъёсын Воздвижение дыръя нимысьтыз вӧсяськонъёс ортчо. Нош Брангуртысь черкын Сьӧлыктэм Матроналэсь мудорзэ но лысьӧмъёссэ возьмало. Сое татчы арнянуналэ ваёзы. Святой Троицалэн черказ быдэс толэзь ӵоже чирдонъёс но вӧсяськонъёс луозы. Соосты куинь бачкоос лыдӟозы. Оско, Сьӧлыктэм Матроналэн висёнъёсты йӧнатӥсь бадӟым кужымез вань. Матрона доры калык ветлэ куриськыны. Тросэз, мон со Матронаен трос черкъёсы вайылӥ вал, и тани тросэз, кин тани пинал вайыны уг быгато, соос ветло но, и собере пинал но вайыны быгато, если куро ке Матроналэсь. Туннэ туризмлэн дунневыл нуналэз пусйиське 1979-тӥ арысен туристъёслэн дунневыл огазеяськонзылэн ассамблеяез пуктэмъя. Праздниклэн валтӥсь ужпумез — туризмлэсь дунневыл экономикаез азинтонын бадӟым инты басьтэмзэ возьматон, пӧртэм кунъёсын улӥсь калыкъёс пӧлын герӟет кылдытон но эшъяськытон. Берло аръёсы элькунамы туризм огсыр азинске. Шаерамы 2000-лэсь уно культурая но история синпелетъёс, 280-лэсь уно инкуазь памятникъёс, 30-лэсь уно музейёс. Озьы ик трос спорт огъетъёс, гостиницаос, шутэтскон базаос, тазалыкез юнматонъя но спортъя лагерьёс. Ваньмыз со туризмез пӧртэм ласянь азинтыны луонлыкъёс сётэ. Культура, экология, тазалыкез юнматонъя но мукет ёросъёсын берло дыре азинскыны кутскиз этнотуризм. Кизнер ёросысь Выжмултан черкогурт историын тодмо азьвыл ортчем сьӧд ужъёсын. Татын 120 ар талэсь азьвыл удмуртъёсты адямиез вӧсямен янгыше уськытӥзы. Калыклэсь чылкыт нимзэ берыктӥз тодмо гожъяськись Владимир Короленко. Со учыр инъет луиз туризмъя маршрут усьтыны. Писатель дугдылэм юртын туннэ музей ужа, азбараз куноосты гурысь пӧсь пыжиськемъёсын пумитало. Со сяна, гурт пусйымон луэ усьтӥськем дырысеныз ноку но ужамысь дугдылымтэ черкеныз, отысь образъёсыныз. Туэ вашкала аръёсы ортчылэм Мултан ярмаркаез улӟытӥзы на. Туристический маршрут но милям со ужа ини, со туж бадӟым ӧй вал на али талэсь азьлогес, али ми сое паськытатӥськом, тыршиськом вӧлмытыны. Татын тани потӥз ни предприниматель, кудӥз усьтэ татчы улон инты, туристъёс лыктӥзы ке, татчы может табере лыктыны ини уйзэ кӧлса на, кӧлон инты ми шедьтом, татчы калыкез ӧтиськом. Берло аръёсы кыдёкысь удмурт гуртъёсы но туристъёс вуылыны кутскизы. Нош табыш поттон понна туризм удысын тыршисьёслы выльзэ но адӟылымтэзэ малпано, вашкалазэ эскероно луэ. Эгра ёросысь бырем Мувыр гурт выльысен улӟеменыз тунсыко луэ. Нош али отын агротуризм сярысь малпасько ни. Отын канал. Тӥни та шур кытымемын ке вал, отӥ канал, отӥ кошке ву, и татын ГЭС, и тӥни со канал, тӥни татчы потэ, татӥ вуэз кошке вал. Тамара Герасимовна Мувырысь гидроэлектростанцизлэсь интызэ но, ужамзэ но, вылтуссэ но туж умой тодэ на. 1948-тӥ аре усьтӥськем тылкужым поттӥсь станция быдэс ёроссылы тыл сётэ вылэм. Нош 17 ар ортчыса Вотка ёросын выль станция усьтэмен Мувырысьсэ ворсаллям. Ярам, туспуктэмъёс вылэ кылемын на солэн вылтусыз. Соя Мувырын улӥсьёс Лоза шур вамен выжез улӟытыны малпало. Весь сплав кошке вал пырак, йӧ кошке вал, туж интересно, татын выж шлюзъёсын вал, со шлюзъёсты усьто, отӥ йӧ кошке, это, кор кошке, мынэ вал. Яр бордынгес, мургес интыез вал ке, дак и ты шуиськом вал со тыосын. Кӧня со кувшинкаос, кӧня ӵужез на, а тӧдьыосыз бадӟымесь, туж чебересь. Вашкала ӵыпетлэн интыяз али но коръёсыз вань ай. Соос вылтӥ пӧйшурасьёс шур сопала потало, чорыгасьёслэн но яратоно интызы татын. Та ГЭС-эз, плотиназэ хотя бы лэсьтысалмы ке, вузэ туж шулдыр места, тачак татчы ветлысалзы. Охотникъёс но, рыбакъёс но тачак луысалзы. Ми понна гинэ со ӧй луысал ук. Быдэс районлы, ми не то что районлы гинэ, может, даже республикаысь но ветлысалзы. Озьы мувыръёс выль выженызы калыкез гинэ шур сопала поттыны уг малпало, гуртазы агротуризмзылы кутскон сётыны чаклало. Уго со понна соослэн ваньмыз вань. Пасекамы но можно поттылыны, скалъёсты но возьматыны можно, бусыосмы но вань, чорыган но можно нуллыны, куинь прудмы вань. Учкыны зэмзэ но вань маем Мувыр палъёсын, кутскыны гинэ кулэ. Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ та ваньмыз иворъёсмы. Ӟеч луэ, умойсьтыз ке.